1 to 5. Pari naniu raokhaibo sai, Solomon gu kadincham. Haidungse Solomon gu kadinchamme, kaningtingbo napiuniu papiutu pi padiu wikhai-e, kapangbo nara papui leng chariubo phungwang-e. Nalung masan makjiu daolubo senlan siniu wa kawi kamlu lakge, chiudi nalung masanbo siniu naringtingtu gukhai ngamme. RAPIU niu kawimaitu pi mariujiu tadkhai lakge, chiudi kasamainiu lunibose paniu thinman mine. Kamakebo siniu nang kaleksa mine, chiudi changam kam maranbo niu nang kalekwi mine. Pachun kathiumai siniu atet tingga chamiu khom madui-e, chiudi atet tingga jibambo hai mangambo khatle. Chiukhai mai hina liga Tingwang kadam pikhai chiu. Amen. John, Tingwang tu kahum raleng, wangjiu bambo mathiutu Khrista jeng gasuniu salam thiukhai-e. Liangmai Sports Association gu thonkiubo madui haise Gong Baptist Church niudi sikhaijiu chiujiu, John tadkiujiu bamme. Achiujiu kumbo pawan ga suan mam tadi Tingwang lad dinkhai raleng chiujiu malum khaibo jeng gasuniu, Liangmai Sports Association gu pakhampi khatdi pakhammai, church gu pastor, deacons mai mathiutudi, achiujiu Khrista jeng gasuniu thonkiu-e khatdi salam di thiukhai-e. Thainai John dinrabo ladbam haise aliu singna puiniu masanjiu damlai ganiu kenkiu khai mine. Sibo ladbam sai ningtingbo napiu, maksara ningtingbo mai chiu lamga thainai John dinwang sune. Achiujiu Bible ganiu masanjiu raokhai bamse aliu ngaode. Ningtingbo napiu haisira piutu pijiu wikhai-e. Achiujiu pajat maksai papui tudi pijiu mathakhai-e chiujiu dinjiu raokhaijiu bamme. Paniu daolubo, paniu kam kalubo jeng gasuniu paringtingdi ranrabo-e. Paniu maranbo jeng gasuniu pagu kalen lungsabodi hamirabo-e. Chiudi paben takiubo jeng gasuniu padi lungwi singkhiu lune. Jibo maksara makiutu mangamjiu marijiu, achiujiu takiujiu, ntet pawan ga changam kam kalubo jeng gasuniu chiujiu pa ningtingjiu lungbamme chiubo ladbamse thainai John chiujiu kenkiu khai mine. Chiu thainai John aliu mathiuniu pakak khat achiujiu Tingwang ladbam makhem chiu machamjiu kamkhai ningtingbo chiubo haise, nang lubo-e, i lubo-e, maksara kapangbo napui napiu si nang lubo-e, i lubo-e chiuse. Tacham palingbo saosi saolo, maksai i si saolo chiubodi, Tingwang lad ganiu atu ronna phui kalubo si, madiu kalubo haise sanwibo mai-e, khatdi Tingwang lad gasuniu patu paronna kadam kalubo, patu paronna paliu kalu maise ningtingmai. Sijeng gasuniu Tingwang ladniu saliu masanjiu, majijiu dinlu raleng Tingwang khuang kha khengkhe. Kanlubo, maksai ningtingbo, pakendibo, papumwibo, pajuwibo jeng gasuniu, papuimai papiumaidung padiu wi-e chiubo si Bible ga masan siakjiu raokhaijiu bamme. Sise, Tingwang niu dithubo kalen chiujiu, napui leng, apiu leng, natu atu pikhai mibo-e. Thainai aliu mathen bamga sini di ngaone, football ground ga maksara wakatgu mathen katam tamga, kam kasimai, papumwimai haisitu ngaokhaibo tingga, parammai katang di padiu wine. Hairamaijiu panai pon machambo maidung di padiu wirabo-e. Chiu withubo haisira papui panai papiura padiu wichang wirabo-e. Anahpui kamsi-e, anahpiu kamsi-e. Sisungga withubo, padiu withubo piu haisira saola sai dampao Tingwang. Natu palun kumga damkhai bibo, atu palun kumga damkhai bibo. Natu haise pakendi leng damkhai bibo, atu hai pakendi leng damkhai bibo. Dampao Tingwang haisiniu padiu withu-e. Thainai aliu Liangmai rongga wangjiu chiujiu mathenjiu bamboga, nagu manuanbo, nagu kuak kasibo, naga kathiu sibo, nang kam kasibo hinase, kampad tenpad thiujiu bambo Christian mana khat chiujiu mathenjiu bamse, Tingwang ra pachun wi sangjiu nge chiubose, 1 Corinth mai pajam 11 kiu salariang 6, 7 ga mania aliu ngao-e. Palamra Bible lam dine, Tingwang niu aliu haitu palun kum dam khai mi-e. Tingwang niu aliu haitu pakendi leng dam khai mibo-e. Sijeng gasiniu nangniu kamboga Tingwang padiu-e. Nangniu tiuboga Tingwang kendi leng tiulo. Nangniu sakboga Tingwang kendi leng saklo, maksara nangniu kambo, whatsoever, nangniu kambo hina se, napiu Tingwang kendi leng kamlo chiujiu, Bible ga masan siajiu, 1 Corinth mai, Lung kariubo chalad samri nia kiu chiujiu, tirao khajiu. Sai, Tingwang niu, thainai men aliu, LSA around ga haise, Liangmai pakaona maksara, zuk lun wibo pum katan mai, mathen simai, kam simai ni wangjiu, tenjiu thiubam mase, Tingwang kendi bamme chiubo si, aliu sira leng kaome. Haise Tingwang kendi raleng aliu kam bam wan-ga, kasabo piu de aliutu kam ngam kalu-e, Tingwang judi kam sa kalu-e. Chiura nangniu kam kasibo piu khat thiulujiu, Tingwang keng kamdi mana, nalung pom mi, maidung gi mi sai, Tingwang di pachun sa lu-e. Dekamjiu iniu patu, kam si raleng, papum tan raleng iniu thoikhai bi. Chiudi, papum tan wibo, pagu kam si phunglujiu, dekamjiu, chiujiu azan kam sa milo, chiujiu Tingwang di pachun sa lu-e di bamme. Sijeng gasiniu, Bible ganiu aliu ngaojiu bam mase, napui napiu tu matha khat raleng, raithuboga Tingwang tu pijiu matha khat raleng chiubo se, Bible ga dinbo se, ningtingbo mai-e chiujiu dinne. Sisaiga, chabonmaidung haise, napumtan haise nagu kendi-e chiujiu, kadincham, Proverbs chapter 20 gu 29 ga raokhaijiu bamme. Chiusai nang napumtan wan-ga, mainiu paktan labo si pak ngam lubo, mainiu machak jia ditan labo si machak jia ditan lubo, maksara aliu maidung pazu palun wibo, niu pumtan wibo, niu zu lun wibo, haise, Tingwang kendi-e, khatdi niu kendi-e chiujiu, kadincham, makai gu makai sikiuga chiujiu raokhaijiu bamme. Sijeng gasiniu, nangniu kenbo, thiubo, kambo hinaga, napui napiu haise, napumtan kuibo, nazu lun kuibo, nagu ningting kuibo, naziang kuibo, khatdi mainiu su makhaga nsuan sujiu changam kam kalubo, chiujiu, paliuniu phungwang tan labo, paliuniu phung tad labo, nangniu phunglubo, paliuniu tad tan labo bamga, nangniu tad tan lubo, paliuniu pha tan makbo, pha si makbo, haidi, nangniu pha silubo, din silubo. Haidung hina si ngaobo jeng gasiniu, Proverbs ga Solomon niu dinmibo haise, ningtingbo nah haisiniu papiu diu piu mikhaijiu bamme. Napui napiuniu thiu ngam lakbo, chaki thiu ngam lubo. Napui napiuniu tadtang lakbo bamga nang tadtang lubo. Napui napiuniu pagu income ga, chahiuga 10,000 daowangga, nangniu chahiuga income se, lakh thum wangbo. Nazian tanbo, napum wibo, sise ngaojiu paliu diu wijiu bamme chiujiu Solomon niu pagu experience ga siniu chiujiu dinmibo-e. Solomon haise chawang David nai, chawang David nai rongga Absalom di bamme, Amnon di bamme, katam-katam mai, papum kuimai, ningting kuimai di kengjiu bamme. Chiudi Solomon haisiniu papiu diu withuboga paniu kamlu-e. Chiusai kadin piubo, papum haisidi kam masa mi makbo, tiubo sabo haisidi masanbo, paniu matanbo hina sidi rakang masanbo gasiniu, maksara pangam masanbo gasiniu, makebo chiubo haisidi pa ngao kalabo. Paniu tenbo hina ga, chiujiu lungwi lungsi kibo haise phungwang khaibo. Haijeng gasiniu paniu, ntiat wan-ga mathak mi makge, ntiat wan-ga si pasi ji mi makge, haichiujiu pangam kam, paniu lungbambo lungsi, phuikhaibo tingga papiu David haisiniu pachun wi mibo. Haisidi Psalm number 23 gu 6 gadi raokhai bamme. David niu chiu dinne, "Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever." Chiujiu raokhaijiu bamme. Sisi delo sai, panahpiu Solomon niu lungkhang tingbo ringting gu ngaolu niu pa dinmibo ladle. I ringmang thenaga, awang diga, angam kamga, Tingwang gu lungse, Tingwang gu kuiboniu atu mazang mirabo-e. Chiudi I saibo naidi, saijiu hiujiu sai mirabo-e. Delo sai, ningtinglo na anahpiu. Kam kasibo na anahpiu, pagu tasiwibo na anahpiu, pagu income kabambo anahpiu, wang makum sibo anahpiu bambo jeng gasiniu, I saiping makge chiujiu paniu sibo Psalm number 23 gu last verse se paniu sawi chiujiu, "Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life." I ringbam tenga ga, Tingwang gu kuibo, I ringbam tenga ga, Tingwang gu lungsabo niu atu malong mirabo-e. I saibo naidi njiu khiujiu manjiu sai mirabo-e. Delo sai awang diga chawang thiulan rabo anahpiu Solomon bam mide chiujiu palung manjiu mathajiu raokhai mibo lad bamme. Haibo ladlam si thainai aliu phuilujiu aliu Liangmai dungdi makum raleng pageng bamme. Ningtingbo nah haisiniu papiu chun wikhai-e chiujiu dinjiu bamme. Chiujiu pasai khalamga siga second B section ga dinsai, "But a foolish son is the heaviness of his father, a mother." Chiudi kapangbo nah nang thiu-e sai, kamengbo nah nang thiu-e sai, napui lungchun gu karikbo-e, natu mana kabu, natu mana bibo pui gu lungchun rikbo. Dada apui niu atu panguan ga phungbo tingga chahiu chakiu paniu atu rikjiu phung-e. Sijiu aliutu rikjiu phungbo wan gara apui si atu phung ngamme. Achiujiu pachun wijiu, padiu wijiu, chahiu chakiu phungwangjiu mana khe. Nang tan khangbo tingga, akhang khangbo tingga, aliu khangbo tingga, pachun wi mirabo-e chiujiu, chahiu chakiu natu atu phungwangbo tingga ra padiu wijiu phungwang-e. Chiudi aliuniu kapangbo nahpui, kapangbo nahpiu thiujiu lungwang lan mi-e chiusara, pasai gara tingkum kariu sai gama, makai sai gama, apui niu atu phunglanbo se palungchun ganiu patu phunglan, aliutu phunglanbo-e. Sibo naira aliu puimaidung kakengkha phung ngam lakjiu, paliu lungchun bajiu sai kam mi-e. Achiujiu panguan ga phungbo wan gara pachun wijiu phunglujiu aliutu lungki khai. Chiudi suna aliuniu tiu maniu, sang maniu, pachun kam kasa, apui lu kasan, apiu lu kasan, tiura sa leng phungwang si ma, apum tan kuibo si tiu maniu sang maniu kam mahami, aziang tan kuibo si, achiujiu drugs kamlujiu, sai di ma, ring di ma, jirum, makilai gana, natira, sirum narum di ma. Sai madi sai ma, ring madi ring ma, marui matai tingniu lu kumjiu, mi bamniubo tingga se, apui niu panguan ga atu phung tane. Chiu Bible ga din misira, palungchun gasiniu phung mibo si wan gara, nah khang khangbo tingga, aliu khangbo tingga, napui niu palungchun niu phungbo tingga, pa phung ngam lakge chiujiu Proverbs ga raokhai mibo-e. Heaviness rip chang rip mine, pa phung ngam ta mine, jini ji katang mak mine chiubo masanjiu raokhaijiu bamme. Haira makge, de katang paniu phung ngamlo chiubo se, de katang chariulo chiubo se, aliu phuilakge. Kadincham, kariu chania kiu Proverbs chapter 17 gu 25 ga aliu kense ngaone. 17 gu 25 ga chiujiu raokhaijiu bamme. "A foolish son is a grief to his father, and bitterness to her that bear him." Kapangbo nahpiu haisira, makjiu kapangbo nah haisira papiu chunse le. Ningtingbo nah haisira papiu diu wikhai-e. Chiudi kapangbo nah haisira papiu chunse le. Patu patui, patu mana bibo papui gu kakhabo-e chiu-e. Chiu sibo rambara regret chiura mane. Mailai ga dinsai, de jeng gasiniu I hainatu lungpad lulo, hainatu lungwang mak bamniu se I ajiang wirabo-e. Haibo nahpiu I mana wang mak bamse adiu wine. Haibo nahtu lungwang mak bamse I achariu dao lakge. Haichiujiu natu lung kalubo jeng gasiniu, atu mana kalubo jeng gasiniu, natu mana bibo pui haise, achiujiu palungchun gasiniu, haibo nahtu I mana wang mak bamniu sira tani ji man sai lubo-e. Hainahpiu jengniu, hainahpiu anahpiu jengniu ji kitang lakge chiujiu pachun sajiu regret chiujiu, haichiujiu lungjiu bamme chiujiu Bible ga masanjiu raokhaijiu bamme. Natu atu mana kalubo piu khuga, pakhuga se wanadi chunwibo hade chiujiu, kadincham 17 kiu 21 kiudi raokhaijiu bamme. "He that beget a fool doth it into his sorrow, and the father of fool hath no joy." Bible aliu masanjiu dinne, nang haise ningtingbo nah, napum kuibo, nagu ningting kuibo, napum taniu wa kamlu ma dane sai, natu mana kabibo piu haise paleng jengniura wadi mathabo hai. Mairam mana tu phui-e, mairam mana ra chiujiu, katheng kadi thiu bamme, Tingwang ten thiu bamme, mairam mana tu ra chiujiu, business kamjiu, chakhiu chalen di, keng phungwangjiu, paniu thiu ngam makbo pakidi thiu bamme, palu di thiu bamme, chiudi pana paniu mana kalu mana ra, papi parun si makjiu, tiujiu sakjiu, chiujiu, kalongjiu bamme. Sijeng gasiniu pana, mana kalu mana tu ngao khalu kuara mathabo ha mine. Siniu sikumbo jeng gasiniu apiu maidung kakengga paliu jeng sajiu, paliu khuga psycho, paliu ma mental attack bamjiu, maksai paliu gu heart attack bamjiu, aliu piu maidung chariu mai kengjiu bamme. Siu paliu khuga chunsa phungwangbo se, saoniu phungwanglo sira Kadin Cham din bamse, panahpui panahpiuniu phungwang-e chiu. Chiudi napiu gu chunwibo, kadiu kuibo si saoniu phungwanglo sai, ningtingbo panahpui panahpiuniu phungwang-e chiu-e Bible ga. Sijeng gasiniu singa maidung thainai lu aruangga, thainai LSA gu information ga, di chiujiu jao lamga rijiu bambo sidi, puiga tingga achunsa chansai. LSA nai jao related thiu ma. Mathen nase chunwi jao mathenlo. Mairam ni sui makge, ngao mani sui makge, kum nang dekam ni sangilo. Siniu leng phui para hai nang kabora sini kigan tao bamlo. Bible din kumjiu, jao sa mara, suai nana sai mira mapi sak khailo, chiujiu dinne. Kadin Cham 31 gu sambiu khat gu salai rang 4 maniu 6, 7 ga kenlo. Suainai nanai palung chariu sai mira maleng ra jao pi thikhai milo. Chiudi ringramai, kawi kamramai, kamji kamramai ra, jao si tu leng makge chiu Bible masanjiu ra. Haichiujiu, thainai, nang si saolo, i si saolo, ningtingbo nama, ningtingbo nahpiulo chiubo si aliu silu-e. Kadin Cham 15 gu salai rang 20 ga kenlan sai, ningtingbo nahpiu haisiniu papiu diu pi wikhaibo ronna makge. Chiudi, Kadin Cham 15 gu 20 ga ken ke. Aga chiu raokhai meng, a wise son make a glad father, but a fool man despises his mother. Saiga 29 gu 3 ga kenlan sai. Aliu ni ngao-e, Tingwang ladga se, dechiu raokhai meng, 29 gu 3 ga. Whosoever loveth wisdom rejoice his father, but he that keepeth company with harlots spend his substance. Bible ga dinne, ningtingbo na, saokumbo nahpui, saokumbo nahpiu niu, ningting haisitu, tasi hai chiujiu, masenne sai, lungsa-e sai, paniu papiu diu wi khairabo-e, papiu tu kam matha khairabo-e chiu-e. Papiu khatdi pajat ti panam panah tu kam geng khairabo-e, paliujiu kam mati khairabo-e, paliujiu geng khairabo-e chiujiu Bible ga dinne. Chiudi, chakha puitu chakha thiu maidung ra, papum hairat makjiu, pagu hiulan hina sidi, phung maha mirabo-e chiujiu Bible ga. Aliu gu jat, aliu gu society, anam anah tu dechiujiu, nangniu chunwi khairalo sai, nagu achievement niu na chunwi khairai. Thainai mairam maidung, achiujiu, ISL ga mathenlu maidung, nchai manadung, maksai Tangkhul manadung. Achiu paliu gu mathen gu loi wang matingga, Imphal Airport ga mengjiu, panam panah maidung mengjiu, chalen lenjiu, culture show kamjiu, charapen gu kajiu, paliu diu wijiu, aram mana chiujiu, India ga, maksai haiga chiujiu, kawibo ngam mathen khai-e chiujiu di, kamanai maksai Olympic ga, maksai katam tamga, gold medalist daolumai, gold daolumai, maksai silver, maksai bronze daolumai dung chiu chiujiu. Paliu param maidung, maksai papui papiu singna maidung chiujiu mengjiu, Imphal Airport ga ma, maksai Delhi Airport ga ma chiujiu welcome kamjiu, paliu diu wijiu, changi macham chiu bambo di, kengkha aliu ngao-e. Pagu achievement haisiniu, paniu kam kalubo, paniu dao kalubo, papumtan wibo wan-ga, paju palun wibo wan-ga, achiujiu ntie ting wan-ga, pa kamsuibo wan-ga, pamui wan-ga, pa kamlubo, tenlubo jeng gasiniu, pagu achievement, pagu success, maksai paniu dao kalubo jeng gasiniu, papui pimai di padiu wi-e, param pajat mai di paju gengjiu chiujiu bamme chiubose, Kadin Chamga chiujiu dinjiu bamme. Mainiu kam tanglabo, mainiu kam silabo, maksai karaiga aliutu sikhai makbo, haisidi, nagu kam sibo, nagu pumtan ganiu, mainiu chiujiu aliu jat tudi si-e, naki khunlu di si-e, naju di si-e, hairama Tingwang kendi kam madilu-e, haise Christian manai-e, maksai haise hai maram nai-e, chiubose Tingwang kendi kam madilu-e, lungwi lungsin kiubo, maksai mailung khalubo chiubo ringting sidi, kengkha daolubo jeng gasiniu, natu pon kalubo piu, maksai natu pon mibo pui haise, padiu wijiu, mathajiu bamme. Padiu wira makjiu mathajiu bamme, rejoice, mathajiu bamme, chiujiu, Proverbs ga chiujiu Kadin Cham 29 gu 3 ga chiujiu raokhaijiu bamme. Hai hina sinde ga liu daolo sai, paju palun wibo pumtan bambo, chabon maidungniu achieve kam kalubo, dao kalubo, gasiniu chiujiu, lechun wijiu bamme, chiujiu Bible ga dinjiu bamme. Chiusai, kalu, aliugu opening prayer ga lepadbo khengga niu aliu piuniu de chiujiu dinjiu bamme. Mathabo, puibo, ringabo haise Tingwang khuga niu dao rabo-e chiujiu, Tingwang khuga di chiujiu kheng thiubabo si aliu chiu-e, chiujiu thainai aliu julun wibo gasu wi diang lura si, dega niu daolo sai Tingwang khuga niu daone. Nang tanbo gasu nang tan diang lura saokhuga niu daolo sai Tingwang khuga daone. Achiu nang ningting bam, ningting bambo gasuniu, ningting diang lura leng saokhuga niu daolo sai Tingwang khuga niu daone. Palamra natu haise, atu haise, palun kumbo jiu damkhai lujiu, patu kendibo phungwang raleng, dampao Tingwang chun kam wikhai raleng chiujiu damkhaibo Tingwang niu ran thainai chiujiu, nagu kuibo, napumtan, apumtan niu chiujiu phuijiu bamme. Haira makjiu natu pon mibo, napui napiu niu de chiujiu, nadiu padiu wi raleng, matha raleng chiujiu si phuijiu bamme. Chiu pazai khalam aliu kalu dinnibo kumjiu, kadin cham kariu siniu kiu makan niu kiuga dinnibo kumjiu, aliuniu ningting si makge dasai, aliuniu natu pon mibo pui maksara, atu pon mibo piu chun haisi kam sajiu bamme chiujiu Proverbs 17 gu 25 ga griefs chiusara, aliu piu haise regret chiujiu, deleng i hainatu mana lulo chiujiu, i hainatu lungwang mak kumse wirabo-e chiujiu, maksai natu pon mibo pui haisiniu bitterness, kalu rapa, panguan ga phungwang di-e chiujiu use kiura, siwan gara pachun wijiu pa phungwang-e, nang akhang khang aliu khang tingga ra, maikumjiu lungsi tamibo jeng gasiniu, maikumjiu changam kamsi tamibo jeng gasiniu, nagu kasabo, nagu kapangbo, nagu kamengbo tu phung, phuijiu, paniu pazai gasuniu, maksara panguan gasuniu, nang atu haise pala riang gasuniu ge padbo saisuijiu, pazai riang mibo jeng gasuniu tuhoira. Nang kawibo riphen, maina gu chari pom haidi diangbo bamme. Manang maksiu aphen bamlo, ngamdi ngamakdi pakendi leng-e. Namaksiu khuangkiu bamdi, wangsu lanlo masatsiu, thainai-e naliu chari ngambo, sonaira Tingwang kendi leng-e. Ho, ho, ho. Chiu suang, ngutlama hinaniu masuang bamme ngamraleng. Nang rammainiu ramgun bamme, ngambo tadon phungjiu mana wangle. Nang maksiu khuangkiu bamdi, wangsu ladlo masajiu, thainai ye nang lamchari ngambo, sonai ra Tingwang kendi leng-e. Wangtuna suangga, khailo mai hinaniu machun bamme ngamraleng. Alung bamlo machun gasi, ngambo tadon phungjiu wangraleng. Nang maksiu khuangkiu bamdi, wangsu ladlo masajiu,